México, yuum Andrés Manuel López Obrador, tu k'ajóoltaje' le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal, leti' jump'éel uts noj jala'ach ku ts'o'okole' u yojel u meyaj u taak'inil meyaj way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' ikil u yantal jejeláas empresas yéetel u najilo'ob ka'ansaj xook beeta'ab le kanten noj much'baj, le je'ela' ku ya'ala'al u much'bajil meyaj ti' le Unidad Regional Ticul, úuchpaj le noj much'baj te' Cámara Nacional ti' Comercio, Servicios yéetel Turismo, bey túuno' yéetel le je'ela' ku ye'esa'al u káajal u jo'osa'al u beeta'al le nukuch much'bajo'ob ti' le uláak' noj kaajo'obo'. Bey xano' uti'al u páajtal u yila'al le jejeláas meyajo'ob ku jo'olinta'al ikil u kaxta'al u ch'ejbesa'al le xya'axkach beetik k'aas ti' le yich pak'alo'obo', le u noj najil le Sanidad Agropecuaria ti' le Secretaría ti' Desarrollo Rural yéetel u nojochil yuum Jorge Díaz Loeza tu beetajo'ob le jejeláas meyajo'ob uti'al u yila'al le u pak'lilo'ob chakal ja'as te' tu kaajil Akil yéetel uláak' jejeláas u mejen kaajilo'obo'. U noj lu'umil Yucatane' leti' le yáax noj kaaj je'ets' yéetel a'alabe' leti' jump'éel ti' le noj kaajo'ob tu'ux seten yaan jeets' óolal, le je'ela' jump'éel noj bo'ol wa k'aj óolaj beeta'ab ti' tumen le 30 túulul k'a'ana'an máako'ob anchajo'ob ichil le 17 téenel noj much'baj tu k'aaba'taj Cumbre Mundial ti' Premios Nobel de la Paz beeta'ab way tu noj kaajil Jo'e'. Sello Hatang, David Trimble, Ira Helfand yéetel Antonio de Leo, jach k'ajóolta'ano'ob ti' tuláakal yóok'olkaab tu yo'olal u jach k'a'ana'an meyajo'ob ku beetiko'ob tu yo'olal u yantal jump'éel noj lu'um tu'ux yaan u keetil kuxtal yéetel tu'ux yaan jeets' óolal, tsikbalnajo'ob yéetel kaambal xooko'ob ti' preparatorias estatales yéetel particulares, máaxo'ob táan u jo'olintiko'ob jejeláas noj tuukulo'ob uti'al u kanáanta'al le k noj lu'ume'exa' yéetel valores humanos ichil u najil u kaambalo'ob. Bey xano' ichil u kaxta'al u noj kaajil Jo' ka anak jump'éel u nojoch ya'ax pulmone', pa'ak' maanal ti' 1000 kúulul mejen che'ob te' tu noj k'íiwikil le Paz wa jeets' óolal ku p'áatal te' noj k'íiwik ku ya'ala'al Poniente wa te' tu chik'inil u noj kaajil Jo', le je'ela' bey junjaats ti' le noj t'aan wa payalt'aan beeta'ab tumen le máaxo'ob taalo'ob ichil le noj k'a'ana'an much'baj beeta'ab way tu noj kaajil Jo' ichil le Cumbre Mundial ti' le Premios Nobel de la Paz 2019. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' u 30 ti' ciento ti' le u najilo'ob janal way tu noj lu'umil Yucatán u yoksmubáajo'ob ichil le u noj mola'ayil Canirac táan u k'a'abéetkunsiko'ob tuláakal le nu'ukulo'ob jach séeb u k'astalo'ob wa ku ya'ala'al compostables ichil u ts'a'abal k'ajóoltbil ka xúump'ajta'ak u k'a'abéetkunsa'al le plástico'obo'. Bey xano' jach paknaj ku sáastal sábadojeak le ka ts'o'ok u pa'ata'al óoli' 2 horao'obo' ya'abach u'ulabo'ob way noj lu'ume'exe' tu yilo'ob u yokol le equinoccio ti' otoño, jach le ka jóok' yuum k'iin máax ila'ab u julo'ob tu joonajil le u noj najil Siete Muñecas te' tu kaajil Dzibilchaltún. Bey túuno' le je'ela' jump'éel noj súutukil ila'ab jach che'taj jats'uts tumen le u'ulabo'ob k'uch ilik le noj k'iin je'ela'. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, te' tu kaajil Akilo' tu yilaj u káajal u líilik u chan banderail u káajal noj k'a'ana'an meyajo'ob ku ya'ala'al Saca Cosechas tu'ux uti'al u páajtal u beeta'al le meyaja' táan u xu'upul maanal ti' 7.2 millono'ob ti' peso. Bey xano' yéetel u yantal le u meyjil máako'ob ka'ansaj xooko'ob yéetel administrativos le u noj najil le Secretaría ti' Educación way tu noj lu'umil Yucatán tu yoksubáaj ichil le noj k'iinbesaj ku jo'olinta'al tu yo'olal Protección Civil yéetel jejeláas meyajo'ob jo'olinta'ab ichil jejeláas u najilo'ob le ka'ansaj xook xan way noj lu'ume'exe'. Bey xano' ichil anchajik ichil le noj much'baj ku ya'ala'al 17 u téenel yéetel jo'olinta'ab way tu noj lu'umil Yucatán ichil le Premios Nobel de la Paz le máax u beetmaj u noj jala'achil u noj lu'umil Colombia, yuum Juan Manuel Santos, tu ya'alaj u jach che'taj ki'imak óolil tu yo'olal k'a'amik le u'ulabo'ob way tu noj lu'umil Yucatán yéetel le meyaj jo'olinta'ab tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal tumen yéetel le je'ela' e'esa'ab u jach utsil yéetel le ki'imak óolal yaan ti' u noj lu'umil Yucatáno'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' wa cada juntúul ti' le máako'ob way tu yóok'ol kaab ka u beeto'ob jump'éel ba'al uts, ba'ale' jump'éel ba'al uts ka síijik jach jaaj tu puksi'ik'alo'obe' yéetel ka u nu'uk wa u kaxt u yutsil jump'éel ba'al k'a'abéete' yéetel ka u ye'ese' leti' u láak' jun jaatsil noj p'isk'antba'e' je'el u k'expajal le lu'um tu'ux kuxa'ano'ona'. Le je'ela' tu ya'alaj yuum Ram Singal anchaj ichil le nojoch much'baj jo'olinta'ab way noj lu'ume'ex. Bey túuno' in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jan bin ba'ale' yaan k suut. Pa'ato'one'ex. Porque tú eres lo más importante, Tele Yucatán va contigo. En donde quiera que te encuentres, ahí estaremos. Para que no te pierdas ni un instante de nuestra programación, nos conectamos contigo. Ahora nos podrás seguir desde cualquier lugar ingresando a nuestro nuevo portal de internet, desde cualquier dispositivo móvil. Tele Yucatán va contigo. A través del programa Impulso Escolar, el gobierno del estado estará repartiendo 247,619 paquetes de útiles escolares y 208,533 alumnos de primaria recibirán dos camisas, un par de zapatos y una mochila, con lo cual apoyamos la economía de las familias yucatecas para que tengan un ahorro de 1,500 pesos por estudiante. Con este programa estamos impulsando a miles de estudiantes de primaria y de secundarias de todo el estado. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Fue triste encontrar la escuela dañada y que no pudieran entrar nuestros niños a clases. La reconstrucción está en marcha. En esta nueva etapa estamos rehabilitando escuelas y edificios históricos en las entidades afectadas. La cara de los niños después de 2 años entrar a sus salones de clase era una cara como de Día de Reyes, una cara de asombro. Contigo estamos reconstruyendo esperanza. Gobierno de México. Bey xano' k ts'áak a wojéelte'exe' le u noj najil le Instituto Nacional Electoral ku beetik jump'éel payalt'aan ti' tuláakal le táankelmo'ob ts'o'ok 18 p'éelel ja'abo'ob ti'obo' uti'al ka u inscribirtubáajo'ob ichil le padrón electoral, lela' uti'al ka páajchajak u ts'a'abal ti'ob u yáax credencialo'ob uti'al votaro'ob. Bey xano' uti'al u páajtal u kaxta'al u más ma'alobkíinsa'al le meyaj ku beeta'al yéetel u yantal u muuk' le jejeláas u noj tuukulil meyaj ku jo'olinta'al ti' u najilo'ob ka'ansaj xook tu yo'olal ciencia yéetel tecnologías ti' le educación superior way tu noj lu'umil Yucatane', u nojochilo'ob le Instituto Tecnológico way tu noj kaajil Jo' yéetel le Universidad Politécnica way Yucatán tu ts'íibto'ob jump'éel mokt'aanil múul meyaj, le je'ela' uti'al ka páajchajak u ka'ansa'al táankelmo'ob uti'alo' ma'alob meyaj más táanil. Jach yáax juntéene' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Orquesta Sinfónica way tu noj lu'umil Yucatán yaan u jo'olinta'alo'ob tumen juntúul ti' u nojochilo'ob le directores ti' yóok'ol kaab ku k'aaba'tik yuum Rodolfo Barráez, máax leti' lots'mil le premio internacional ti' dirección ti' orquestas. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' tak te' ichil le k'iino'oba' táan u beeta'al tuláakal u li'isbayilo'ob uti'al le 21 téenel Expo Feria ti' Comercio kun beetbil tu k'iinil 10 tak 13 ti' le u winalil octubre ku taala'. Le noj k'a'anan múuch'ba' yaan u beeta'al te' Centro Internacional ti' Congresos way tu noj lu'umil Yucatane'. Le koolo' jach kuxa'an way tu noj lu'umil Yucatane', ku ts'o'okole' ku kaxta'al yéetele' u ye'esa'al bix u meyajta'al yéetel ba'ax k'iinilo'ob ku beeta'al u k'iinilo'ob kool. Le je'ela' ku ye'esa'al te' noj kúuchilil ku ya'ala'al Gran Museo ti' Mundo Maya way tu noj kaajil Jo'e'. Je'ek'ab le kúuchila' uti'al u bin, uti'al u k'uchul xíimbatbil tumen je' máax u k'áat u yojéel tuláakal ba'ax tu yo'olal u meyajilo'ob le koolo'. Bey xano' le u nojochilo'ob le Instituto Electoral yéetel Participación Ciudadana tu chíimpolto'ob u ts'áaiko'ob jump'éel noj áantaj ti' seis túulul máaxo'ob tu beeto'ob le Servicio Profesional Electoral Nacional, le je'ela' tu yo'olal jach tu láaj chíimpolto'ob le k'a'anan meyaj ti' u noj najil le instituto'. Ku ts'o'okole' jun paaytil le je'ela' u ts'a'abal áantaj ti'ob yéetel ichil jejeláas ka'ansajo'ob uti'al u jo'olinta'al jejeláas meyajo'ob yéetel u yantalo'ob ichil u meyajilo'ob ka'ansaj. Bey xano' le activista xunáan Rigoberta Menchú Tum tu ya'alaj le jach ma'alob meyaj jo'olinta'ab yéetel e'esa'ab tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal tu yo'olal tu taasil way tu noj lu'umil Yucatán u beeta'al le jach jeta'an k'a'anan múuch'ba' ku ya'ala'al Cumbre Mundial ti' le Premios Nobel de la Paz, tumen yéetel le meyaj je'ela' ku p'áatal u noj lu'umil Yucatane' bey jump'éel noj lu'um ku beetik k'a'anan meyajo'ob yéetel tu'ux jach jeta'an yaan le jets' óolalo'. Bey xano' ichil le óoxten feriail meyaj jo'olinta'ab tumen le ayuntamiento way tu noj kaajil Jo'e', le u xnojochil le Servicio Nacional ti' Meyaj, Irais Barón Zermeño, tu ya'alaje' tu yo'olal le bolsail meyajo' jump'éel noj k'a'anan meyaj jo'olinta'ab tu'ux ku je'ebel kúuchilo'ob uti'al tuláakal. Ti' le téen je'ela' ku ts'a'abal ojéeltbile' ts'a'ab maanal ti' 300 p'éelel kúuchilo'ob meyaj. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' anchaj maanal ti' 31 p'éelel empresas máaxo'ob tu ts'áajo'ob 500 p'éelel kúuchilil meyaj ichil le óoxten feria ti' meyaj, feria turística jo'olinta'ab tumen le ayuntamiento way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ka'ansaj xooko'ob tu p'iis primaria yéetel secundaria te' tu lak'inil le k noj lu'ume'exa' táan u yantalo'ob ichil jejeláas talleres, ku kaxta'al yéetel le je'ela' u más ma'alobkinsiko'ob le meyajo'ob ku ts'áaiko'ob tu yo'olal ka'ansaj ichil u beeta'al jejeláas material uti'al u yúuchul ka'ansaj je'ex u ya'ala'al ichilo'obe' leti' desde tak ordenadores tak principios ti' robótica. Le je'ela' bey jun jaatsil le noj k'a'anan meyaj uti'al u más ts'a'abal u muuk' yéetel u más ma'alobkinsa'al le meyaj ku jo'olinta'al tu yo'olal tecnologías uti'al ka'ansbil ti' le paalalo'obo'. Bey xano' yéetel u yáantaj le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán ku jo'olinta'al tumen yuum Mauricio Vila Dosal táan u yutskinta'al le u najil u noj najil koonol te' tu kaajil Telchac Pueblo, tu'ux uti'al u páajtal u ts'o'oksa'ale' ku k'a'abéetkunsa'al 4.5 millono'ob ti' peso. Bey xano' le Casa de la Cultura Castillo Nachi Cocom ku jo'olinta'al wa ku meyajta'al tumen le asociación civil ku k'aaba'tik Sutut Ja' táan u beetik p'isk'antba'ob uti'al u múul meyajo'ob yéetel u xuul u noj jala'achilo'ob México, noj jala'acho'ob way t lu'ume'ex yéetel u noj jala'achil u kaajil Sotuta, le je'ela' uti'al u ts'aatáanta'al u kajnáalilo'ob le u chúumuk yéetel u nojolil u noj lu'umil Yucatán, bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u xnojochil le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes, xunáan Erica Millet Corona. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan ka' bin ba'ale' yaan k jáan ka' suut, pa'ato'one'ex. ¿Ya sabes qué hacer ante la cercanía de un ciclón tropical? Temporada de ciclones tropicales 2019, del 1 de junio al 30 de noviembre. Después, permanece en resguardo hasta que las autoridades lo indiquen. Mantén desconectados aparatos eléctricos. No toques cables caídos. Mantén cerradas llaves de gas y agua. Trabaja en equipo para reparar daños, desalojar agua estancada a fin de prevenir plagas y epidemias. Recuerda ubicar tu refugio más cercano y el número de emergencias, 911. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. ¿Problemas en el hogar? ¿Amor? ¿Suerte? ¿Salud? ¿Trabajo? ¿Negocios? Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. Tele Yucatán también es noticia. Los acontecimientos diarios generados en nuestro estado, presentados de una manera oportuna y veraz por Libdem Ojeda en Tele Yucatán te informa, edición vespertina, lunes a viernes, 3 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Bey xano' k tsikbaltik te'exe' yuum José Antonio Ceballos Rivas tu ts'áaj k'ajóoltbil jueves yáak' te' Palacio de la Música u yáax disco tu k'aaba'taj El Secreto de Bailar, ichilo'obe' yaan jejeláas canciono'ob leti' ts'íibmil yéetel jejeláas compositoro'ob, je'exo'ob yuum Armando Manzanero, Lalo Ceballos, Angélica Balado, Felipe de la Cruz, Fernando Leal, ichil u láak'o'ob. Bey xano' tu comisaríail u noj kaajil Jo' ku k'aaba'tik Dzityá ti' ku taal le artesanías jach jeta'aj k'a'ana'an ku ma'analo'obo', ku ts'o'okole' beeta'ano'ob yéetel che', le je'ela' che' ku po'olalo'ob, yéetelo'obe' ku beeta'al jache'taj jats'uts ba'alo'ob. Ku ts'o'okole' jump'éel ba'al jache'taj k'a'ana'an leti' le jach uts tu yich le u'ulabo'ob ku k'uchulo'ob way t lu'ume'exe', máaxo'ob ku taalo'ob tu noj lu'umil México wa ku taalo'ob ti' u láak' náach kaajo'ob. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' tu yo'olal u chukik 15 p'éelel ja'abo'ob ts'a'abak k'ajóoltbil u a'almajt'aanil transparencia yéetel le u k'iinil u yantal u páajtalil u yojéelta'al ba'alo'ob ku k'iimbesa'al bejla' sábado 28e', le ayuntamiento way tu noj kaajil Jo' yéetel le instituto uti'al transparencia táan u ts'áaik k'ajóoltbil u k'iimbesa'al le u semanail transparencia municipal tu k'iinil 30 ti' septiembre tak 4 ti' le octubrea'. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' jejeláas u najilo'ob u meyaj u xuul u noj jala'achilo'ob México ku jo'olinta'al tumen le Instituto Nacional ti' u kaajil máasewalo'ob táan u beetiko'ob jump'éel noj much'baj te' tu lak'inil le k noj lu'ume'exa' uti'al u yúuchul jejeláas tsikbalo'ob tu yo'olal le ba'axo'ob k'a'abéet ti' u kaajil máasewalo'ob tu nojolil le k noj lu'ume'exa'. Bey xano' ichil u yantal ichil le 17 téenel noj much'baj ku ya'ala'al Cumbre Mundial ti' le Premios Nobel de la Paz, le máax u beetmaj u xuul u nojochil Polonia, yuum Lech Walesa, tu ya'alaje' u noj lu'umil Yucatán p'áat bey jump'éel noj lu'um tu'ux ku yila'al u nukuch p'isk'antba'ob tu yo'olal u na'atiko'ob tuláakal yéetel ichil tuláakalo'obe' u beetiko'ob jump'éel kuxtal más jache'taj ma'alob yéetel tu'ux yaan ki'imak óolal ichil tuláakal. Bey xano' máaxo'ob ts'o'ok u xooko'ob tu yo'olal u licenciaturasil educación yéetel u ka'ansa'al le u t'aanil inglés yaan u beetiko'ob jach nukuch meyajo'ob uti'al u yantal jump'éel u najil ka'ansaj way tu noj lu'umil México tu'ux le k'eexo'ob ku beeta'alo'obo' ku páajtal u yila'al tu najilo'ob ka'ansaj yéetel ichil le kuxtalo', yéetel u beeta'al jump'éel u múul meyajil ma'alob kaambal, bey tu ya'alaj le u nojochil le Facultad ti' Educación ti' le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatane', yuum Pedro José Canto Herrera. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' le keetil kuxtalo' k'a'abéet u ye'esa'al jump'éel ba'al jaaj, ma' chéen u seten ts'íibta'al tu yo'olal le je'ela' wa u yúuchul tsikbal tu yo'olali', k'a'ana'an k e'esik yéetel le meyaj ku beeta'al tu jaajilo', bey tu ya'alaj le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal le ka tu jo'olintaj u káajal le óoxten noj much'baj tu yo'olal ko'olelo'ob Líderes Latinoamericanas. Bey xano' le utskinajo'ob ku beeta'al wa u túumbenkunsa'al kúuchilo'ob ti' le u noj kúuchilil much'baj yéetel Exposiciones Yucatán Siglo XXI táan u bin jach je'ex k'a'ana'an u beeta'ale'. Le je'ela' jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al uti'al u ye'esa'ale' u noj kaajil Jo' ti' ku p'áatal ichil le noj much'ba'o', u much'ba'ilo'ob meyaj uti'al u jo'olinta'al nukuch much'ba'ob tu'ux ku taal u'ulabo'ob way tu noj lu'umil México yéetel ti' tuláakal yóok'olkaab. Bey xano' ichil le óoxten feria turística jo'olinta'ab u meyajil tumen le ayuntamiento way tu noj kaajil Jo', le u xnojochil le Servicio Nacional ti' Meyaj, Iraís Barón Zermeño, tu ya'alaje' tu yo'olal le u bolsail meyaj Jump'éel noj k'a'ana'an ba'al beeta'abi' yéetel tu k'aaba'taj Abriendo Espacios tumen ichil le meyaj je'ela' ts'a'ab k'ajóoltbil 300 p'éelel u kúuchilo' meyaj. Jump'éel u mola'ayil meyaj ku ts'a'abal ojéeltbile' tu chukaj óoli' 100 túulalo'ob ti' u noj najil le DIF way tu noj lu'umil Yucatán tu ts'aatáantaj mejen xi'ipalalo'ob, mejen xch'úupalalo'ob yéetel táankelmo'ob bey xan nukuch máako'ob tu kaajil Teabo. Le je'ela' tu'ux k'uch ti' le ten je'ela' le u siete tenel u beeta'al le Caravana DIFerente. Nukuch k'aaso'ob ku yantale' k'a'ana'an u yantal xan u nukuch meyajil uti'al u kaxta'al u yutsilo'ob, bey tu ya'alaj le Premio Internacional de la Paz Infantil 2009 Baruani Ndume. Le máaxo'ob jach jeta'aj kaambanaja'ano'ob tu yo'olal le je'ela', anchajo'ob ichil le mesa panel le kóokilo' leti' jump'éel k'oja'anil ma' tu yila'al tu múul a'alajo'obe' u k'ajóolta'al bix anik wa bix u p'áatal le máako'ob yaan le discapacidad ti'oba'. Jump'éel meyaj jach jeta'aj k'a'ana'an uti'al ka páajchajak u kaxta'al ti'ob le páajtalil yéetel u kaxta'al u yoksa'alo'ob ichil jump'éel ma'alob kuxtal ichil tuláakal. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' le diputadas Kathia Bolio Pinelo yéetel Lila Frías Castillo tu ts'ajo'ob k'ajóoltbil jump'éel iniciativa ti' ley uti'al ka páajchajak u yoksa'al yéetel ma' u péech'elo'ob le kajnáalilo' wa máako'ob kabal u baakelo'obo'. Bey xano' bey jun jasil le noj k'a'ana'an meyaj jo'olinta'ab tu yo'olal le 17 tenel noj much'ba'al ku ya'ala'al Cumbre Mundial ti' Premios Nobel de la Paz beeta'ab te' ichil le k'iino' way tu noj lu'umil Yucatane' le Premio Nobel 1997 yuum Jody Williams yéetel le máax jo'olint le noj k'a'ana'an meyaj uti'al México Earth Day Network Tiahoga Ruge tu k'ajóolto'ob jejeláas u tuukulil meyajo'ob yéetel beeta'ab way tu petenil Yucatán uti'al u kaxta'al u chan wa'akunsa'al le seten k'aas ku yúuchul ti' le k noj lu'ume'exa'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo'. Jeta'aj ya'abach Dios bo'otik. Je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil túun. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos se convierten en años de vida. Mujer, no nos dejes. El mundo es nuestro. Acude a cualquier centro de salud. Tu vida nos importa. Sindicato de Trabajadores de la Industria de la Radiodifusión, Televisión y Telecomunicaciones. CTM, sindicato de vanguardia. Malena, Óscar, Ricardo y Doña Clodo te llevarán a bailar a los municipios más importantes de nuestra península, con una gran fiesta llena de alegría y diversión. No lo pienses más y vamos a bailar los domingos.